Shvngbe svng pàmvrà. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq, dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Màko dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 28 ciq kèní 34 ciq vdùng taqkèní íe. Dvrá shvrarìí Yesu vløtnò we. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq, pv̀n vrv̀m taq vjú vrá ìshøt ègv̀n vwv́ngā we v̄le. Nàí èwàò we bv̀nlì tiqlònglòng yv́ngkèní nà mvdv̀mø vjú vrá cí lún we íe. Wervt dvsházā lún we vne, mvrézāshà we vneí yv́ng èlúnò nìnø, rvgaq tø̀m taqø nà wa we tiq gǿ dø wa v́l vdue. Tiqdv́ vsvng wa nø èwàò we bv̀nlì dvdvm gvcvt we shvngbe nø nà mvdv̀mø ìshøt ègv̀n rì vwv́ngālv́m v̄le. Tiqdv́ vsvng kaq nøt zā dø èwàò nìnø nà angdè tiq góng nøt zàlv́m v̄le. Tiqdv́ vsvng kaq shóngshì lòng nø angdè góng svng shóngshì lòng íe. Tiqdv́ vsvng kaq mèwv́mshì mèshóngshì lòng nø angdè góng svng mèshóngshì lòng nvng vbónge. Tiqdv́ vsvng kaq zíshì lòng nø nàí ìshøt ègv̀n vtoshì èlúnò lòng íe. Tiqdv́ vsvng yv́ngkèní nàí mvdøng mvman dø mvdøng mvdaq ètvlá mò nø èrøtshì lòng nø nà dvpvt krvtsǿm gvbà tiq lòng íe. Wervt vkàngpè Yesu Kristuí nø angdè nvng nítap gø tiqdv́ vsvng kaq shóngshìlv́m rvt Màko dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 31 ciq vdùng taq gø akvt dø dvkv́me. Angmaq nø wedø tà svng vzìng la ngí dvrá shvra tiq pè di ráì nø Yesuí werì svng vdu vbóng dø tvng bǿà we svng yv̀ng bǿà kvt, a ngí Yesu svng gvray dvkv́mkà shvngbe kèní ring vtv̄ngciq nø kàciq í má wa røtnòe. Yesuí vtá nò nø, Israel dvcìcèrìé, ètá dánøng, vkàngpè nøngmaq gvray nø ang tiq gǿ wa í pè gvray íe. Dvkv́mkàrì shvngbe taqkèní nv̀mlat tiq í we ciq nø yaciq íe. Nà tiqnøt shvngbeí gø, nà dongnøt shvngbeí gø, nà shánøt shvngbeí gø, nà nònggùn shvngbeí gø, vkàngpè nà gvray kaq shóngshì ràe waciq íe. Vní ciq waciq nø nà vdè góng svng èshóngshì dø nà tiqdá vsvng kaq shóngshì ràe waciq íe. Ya vní ciq mvdv̀m ring we dvkv́mkà nø màvl a lòe. Wekvt dvrá shvra pèí Yesu svng, shvra pèá, gvzà vdu dø èshø̀n bǿà, gvray nø tiq pè wa í we nvng ang wa mø̀í nìnø dvgá gvray màvl. Tiqnøt shvngbeí gø, céngrv́nnøt shvngbeí gø, nònggùn shvngbeí gø gvray kaq shóngshì rà we nvng angdè góng svng èshóngshì dø vdè tiqdá vsvng kaq shóngshì rà we nø góng køp wá rò we núnglv́m nvng shvtnúngpà í dv́ngte mvdv̀mø té vpǿe a lòe. Ang nø céngrv́nnøt vl dø kà vtv́ngshì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt, ang svng nà nø gvray móngdàn nvng mvnàcār a lòe. Wemèpvng nø kagǿí gø Yesu svng tiqkà gø røt mvkvm bǿà wae. Pǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, tá lú nì we gvray mòngkà taq dvrá rì shvngbe taqkèní té vtv̄ng dvkv́mkà dvrá nø tiq, nà tiqnøt shvngbeí gø, nà dongnøt shvngbeí gø, nà shánøt shvngbeí gø, nà nònggùn shvngbeí gø vkàngpè nà gvray kaq shóngshì ràe waciq í nø vní ciq waciq nø nà vdè góng svng èshóngshì dø nà tiqdá vsvng kaq gø shóngshì ràe waciq íe. Ya vní ciq mvdv̀m ring we dvkv́mkà nø màvl wa nø vkàngpè Yesuí dvrá shvra pè kaq svng shvngøt dvtúò nø vtōshì yà ngì. Wedø tiqdvchá nøngmaq gǿ vrv̀m gø vkàngpè Yesuò lvpkà svng vpǿ shvring nø cv́n dvgøm nø mvng shvkse wáshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà.